Ri ajchak xuquje' ri kumatz. El labrador y la víbora. Are taq xopan ri q'alaj, jun ajchak xuriq jun kumatz jawi' kchakun wi, sib'alaj joron joron chi uwach ri nimalaj tew. Xumay uwach, xpax uk'u'x chech, xuyak ri kumatz, xuya chi uwach uk'u'x. Are taq xk'astaj uwach ri kumatz, rumal chi xmiq'ik, xuti' ri achi. Are xuna'o chi kkamik rumal chi xti' rumal ri kumatz, xub'ij: Are wa' xintzukuj rumal xinpax nuk'u'x chech jun itzelalaj awaj. No'jib'al: Man kkub'i' ta ak'u'x chi rij jun kub'an k'ax, xa rumal kachomaj chi kak'ex ri uno'jib'al ruk' ri atob'anik.